Bonjour tertoutes et tertous. Pou canger, j' vas vous raconter eune tiote scénette que j'ai écrit i a pas fort longtemps. Cha s'appelle El fantôme ed camp d' Tierreville. Ch'est l'histoire d'un promoteur immobilier, bon, là, je vais vous le dire en français, qui veut acheter le champ d'Émile afin d'y faire bâtir une salle de sport. Émile refuse et invente une histoire de fantôme. Monsieur Émile, voyons, réfléchissez, c'est une véritable opportunité pour vous et pour le village de Tierreville. Nous vous rachetons votre terrain au triple de sa valeur. Non, non, non et non. Ch'est quelle lettre qu' vous comperdez pas là-d'dins ? Que cha fuche au triple, ou par 10 fos d' puque, j' garde min camp et pis ch'est tout. C'est un refus catégorique, si j'ai bien compris. Mais ouais, i m' semble que j'ai été fort clair. Pardonnez-moi, mais c'est que je ne saisis pas très bien votre idiome. N'y a-t-il pas été question de tripes ? De tripes ? J'ai mie parlé d' tripes. Et te m' traites d'idiot in plus ? Attinds, te vas vir. Calmez-vous, Émile, calmez-vous. Je voulais dire votre patois, je ne le parle pas. T'es d' dusse ? Pardon ? Où est-ce que tu es né, si te préfères ? Ah oui, eh bien, je suis d'Amiens. Et te n' sais pas parler l' patois picard. Eh ben, te d'vros avoir honte. Nous, ichi, ch'est du rouchi, mais ch'est du parel au même. Pardonnez-moi, pardonnez-moi. Arrête de me demander pardon, hein. J' sus pas curé. Bon, achteure, j'ai d' l'ouvrage, j' t'artiens pas. Pardonnez-moi d'insister. Je veux dire, excusez-moi d'insister, mais si, votre terrain est idéalement situé, et puis, nous n'allons pas y construire des immeubles, il s'agit d'un complexe sportif qui ne nuirait en rien à votre environnement. Vous-même ou votre femme, vous pourriez en profiter. Stop ! El banane bleusse, j' veux point in intinte parler. Vir tous les jours des gins de l' ville faire el sinche pad'vant des vitrines, point question. Mi et pis m' femme, in in fait tous les jours du sport. Is ont qu'à v'nir traire les vaques et armette el tierre, is verront ch' que ch'est du sport. Ce n'est pas la banane, hein, mais c'est l'or... Ch'est parel. Ch'est un nom à couquer dehors, de toute façon. Bleusse, mais cha existe pas, bleusse. Pourquoi pas carreaux ou ben rayures ? Oui, mais... Acoute, aussi ben, min camp, j' peux point l' vinde. Pourquoi ? Eh ben, te voudros point l'aqueter parce que i est hinté, là. Ah, ça y est, je commence à comprendre votre langage. Mais en T ou en L, ce n'est pas grave, la barre du T servira pour le parking. I comminche à comprinde min langage, qu'i dit. Nicdoule, hinté, comme avec un fantôme. Hanté, c'est cela que vous voulez dire. Vous plaisantez, n'est-ce pas, Émile ? Point du tout, point du tout. Ch'est l' vérité vraie. El fantôme du camp d' Tierreville. Ch'est min rataïon Oscar, min arrière-grand-père, si te préfères, qui l'a vu pour l' preume fos. Il étot d'origine anglaise, min rataïon, et pis... Ah, c'est vous, cette fois. C'est vous qui me prenez pour un idiot. Émile, enfin, un fantôme. Puis quoi encore ? Le monstre du Loch Ness dans l'étang d'à côté ? De plus, personne dans le village ne m'a parlé d'une histoire pareille. Forchémint, i a que mi que j' le sais. J'ai pas invie d' vir rappliquer tout un tas d' journaleux et d' parapsy... enfin, des cacheux d'esprits, dins min camp. Eh bien, raison de plus pour me le vendre, votre champ. Ah non, in sait jamais, hein. Ch' fantôme, i pourrot ête dangereux. J' m'in voudros qu'i faiche du mau à tes sportifs ed pacotille, là, quand même. Bon, eh bien, moi, je n'ai pas peur des fantômes. Je demande à voir. Te n'n'es bin sûr ? Tout à fait. J'en ris déjà. Bon, eh ben, te l'auras voulu. Plache-te au mitan de ch' camp au soir à 11 heures et quart. Et t'attinds. Vous m'avez dit au soir. Bah, eh ouais, et alors ? À 11h15. C'est au matin ? Au matin ! Ah ouais, t'es sûr que t'es né dins nos coins, ti ? 23h15, si t'aimes mieux. Oh tiens, il est original, votre fantôme, il n'apparaît pas à minuit. Non, ch'est 11h15 et pis ch'est tout. Bah, peut-ête qu'i veut pas s' couquer trop tard. Bien sûr, bien sûr. Bon, je serai là et je viendrai vous rendre compte demain. Bonne soirée, Émile. I pissera à s' marronne, jone d'aproute. I ara pas min camp, un point, ch'est tout. J' vas faire ch' qu'i faut pour cha. Émile cherche un drap blanc en vue de sa mise en scène. Brin, brin, pas moyen d' trouver un drap blanc dins ch' mason. Quo qu' ch'est qu' cha ? Un maillot d' foot ? Oh, faut vraimint que j'mette de l'ordre ichi, mi, un d' chés jours. Mais milliard de djus, j'ai oublié. Au soir, y a l'match d'football, Tierreville - Carvin-les-Prônes. J'peux point manquer cha. Cha s'ra jamais fini pour 11h15. Bon, bah, faut que j'trouve quéqu'un pour m'remplacher. Mais qui ? Dédé, p't-ête. Non, i a pas invinté l'iau caude, mais au moins i a pas quer el foot. Allô, Dédé ? Ouais, ch'est mi, Émile. Te voudros point m'rinde un service ? Acoute. Ch'est cha. Ouais, ouais. Te veux bin ? D'quo ? Un drap à fleurs ? Te t'fous d'mi, t'as pas aute cosse ? Un viux drap d'tin garchon avec Spider-Man ? Mais enfin, Dédé, t'as jamais vu un fantôme, ch'est pas possible. Ah bah non, ouais, t'as raison, mi non plus. Bon, acoute, ch'est pas grave, laisse tomber. Allez, ouais, à plus tard, Dédé. Bon, eh ben, ch'promoteur, j'li dirai d'arvenir à d'main, que l'fantôme i a sûrmint été eune bourse au linceul. Quelle heure qu'i est, achteure ? Oh, habile, habile, j'vas manquer l'début de ch'match. Allez, Tierreville, allez, Tierreville ! Pendant ce temps-là, dans le champ, le promoteur attend avec une lampe de poche. Un fantôme. On m'a déjà souvent menti pour me refuser une vente, mais alors là, ça dépasse l'entendement. C'est vraiment se moquer de moi. Mais soit, je joue le jeu. Rira bien qui rira le dernier. Je suis sûr que je ne vais pas tarder à voir arriver mon Émile, affublé d'un vieux drap blanc. Ah bah tiens, qu'est-ce que je disais ? Oui, pas trop mal fait, ma foi. Bon, allez, assez plaisanté. Allô, Émile ? Allez, allez, enlevez votre drap, là, vous m'avez bien fait rire, hein. Mais franchement, hein, toute cette mascarade pour un champ tout pelé. Oh, ch'est cor vous ? Vous l'avez pas vu, hein ? J'sus sûr que d'main i s'ra là. Ch'est l'vérité vraie, j'vous l'ardis. Bon, désolé, pasque j'sus au match d'football, là, et... Quo ? Vous veyez quéqu' cosse ed bizarre dins l'camp ? Bon, cha dot ête l'baudet du visin. Mais, Émile, ce n'est pas vous, là, devant moi ? J'te dis que j'sus au match d'foot. Enfin, t'intinds pas chés supporters ? Mais qui est là, alors ? Arrête, te m'fais peur. Te m'fais peur. Bon, j'arrive. In a perdu, de toute façon. Conte chés mouques à brin d' Carvin-les-Prônes. Qué misère. Le promoteur est accroupi dans le champ, terrifié devant l'apparition. Oh, Émile, Émile, dites-moi que c'est un ami à vous, s'il vous plaît. Mais enfin, Dédé, ch'est ti ? T'as fini par in trouver, un drap blanc, finalemint. Émile, enfin te voilà. Quel plaisir de voir sa descendance. Viens donc prendre une tasse de thé avec moi. C'est Dédé ? Non ! Ch'est min rataillon Oscar ! Au secours ! Et voilà. Bon, ben, j'espère que cette petite saynète vous aura plu. Allez, au revoir mes gins, pour une autre histoire.